Snăn lŏ hĭn kâo ăt mei bendil čăk ai dih, alŭng kơ jih jang găp djuê nê pul anak čư̆ čhiăng Dega drei, lŏ dôk hlăm čar găp lư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, leh anăn djăp anôk tar ƀar lăn ala. Hĭn kâo čiăng mâo klei blŭ dơ̆ng mrâo, dơ̆ng mrâo anei, snăn. Snăn ơ jih jang phung găp djuê nê pul drei, jih jang drei hĭn, đa hlăm dôk, đa hlăm ƀuôn, đa hlăm dliê, hlăm bĭt, đa hlăm ƀuôn thành phố, snăn. Brei drei mâo klei mĭn biă, msĕ si drei mâo điện thoại. Lu mnuih ñu mâo điện thoại, hĭn kăp blei. Tơdah điện thoại trắng đen, điện thoại trắng đen, điện thoại jŭ anăn. Knŏng blŭ, kơ ƀuh rup ôh. Bi ră anei ñu pia cảm ứng, điện thoại cảm ứng. Snăn. Mâo lu phung anak čư̆ čhiăng drei, đa đa. Kâo lač mă kăn mâo jih jang hă, đa đa. Mâo, jih jang drei mâo một số ñu, snăn. Mâo một số ñu. Đa lu snăk, nê, kei, lu arăng plư hlăm điện thoại. Arăng mdeh blŭ hŏng nao trực tiếp ôh, ñu mdeh trực tiếp nao mtô ôh. Arăng blŭ điện thoại anăn mâo ƀuh pô ôh. Ƀiădah drei ư mơh, drei tŭ mơh, nao gưt mơh, nao tuč nao truh klei djiê. Klei djiê. Dua dơ̆ng phung đăo drei, phung đeh camera. Wăt đa mă arăng, lŏ mưč arăng. Drei mâo ung leh, drei đăm lŏ nhắn tin ôh. Drei mâo mô̆ leh, drei đăm lŏ tluk tŏng ôh. Drei đăm nhắn tin ôh. Drei dôk leh hlăm khua sang yang, ƀiădah hlăm klei đăo. Leh anăn drei đăm duah mưč arăng gơ̆ ôh. Đăm lĕ bi mđung ôh rup. Đăm bi mđung mă ôh anăn. Dôk anăn drei soh. Klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp mda čiăng mâo klei tăp mđơr. Klei jăk. Đăm duah klei bi rŭng ôh. Snăn. Nao, ñu pia Yuăn pia lĕ quyền arăng gơ̆, ti xúc phạm arăng. Leh anăn, mơ̆ng anăn yơh, thâo mâo klei. Mâo klei bi roh, mâo klei čŏng ăl, mâo klei bi ngă, leh anăn mâo klei kčŭt tah liar. Snăn. Kâo mtă kơ jih jang phung drei. Ih, diih, leh anăn găp djuê kâo, leh kâo ăt sĕ. Drei mâo klei hriăm biă, drei mâo klei mĭn biă, lŏ drei čiăng mă bruă, lŏ drei čiăng ngă, brei drei mâo klei mĭn. Yuăn pia siêm lŏ, răp lŏ. Dưi mă, djŏ mă, ƀiădah ai. Ñu čĕ hĕ phung anei, phung Dega anei, phung hlăk ai anei. Hĕ pơkhel. Khăp lu snăk klei khăp kơ phung Yuăn. Khăp kơ Yuăn. Mâo ƀuh hŏng ƀô̆ hŏng ală mta ôh, khăp mâo ƀăng video, khăp mâo hlăm Facebook. Knhal tuč, knhal tuč dôk mâo anak, mâo hĕ anak, mâo hĕ anak phưi drei. Ih ƀuh yơh, ƀai anak phưi ăt thâo hêñ, drei brei kơ mâo klei hêñ wĕ. Drei đei, drei kơ hriăm blŭ drei đei. Anei drei đei, lăp blŭ ngă ti Yuăn, klei Yuăn, čiăng đei lăp blŭ kơ dăng, klei Yuăn mơh. Msĕ snăn. Ƀiădah drei amâo mâo kăm ôh klei anăn, ƀiădah lĕ ñu mâo klei bhiăn biă. Klei blŭ anăn, drei amâo mâo kăm ôh, ƀiădah lĕ ñu mâo dôk thầy kơ ñu, drei ti tuôm hŏng Yuăn, drei blŭ, drei tuôm hŏng phung Yuăn năm căn, drei amâo thâo drei yua, anăn ti mĭn. Ƀiădah dăng đei drei, ngă Yuăn blŭ mơh. Dôk anăn jing phung sa pia, yang pia phung ngă ang. Pia ngă ang anei, ngă ang, ngă Yuăn, ngă klei thâo. Ka pưk klei thâo. Brei ih kiă kriê mă asei mlei diih. Brei dlăng mă asei mlei diih. Kâo mtă kơ jih jang, găp djuê pul, ayŏng adei, amai adei, mâo điện thoại, drei răng. Biă mơ̆ng điện thoại anei yơh, biă mơ̆ng klei bi nhắn tin anei yơh, biă mơ̆ng nô, hlăm Facebook yơh, bi yui, bi đa tin nhắn, drei răng. Dôk anăn amâo mâo jăk ôh. Mâo klei. Leh anăn. Wăt dôk mă čar Mi dih ăt sĕ. Ară anei mâo lu snăk. Phung ơi leh. Snăn. Mâo ơi leh. Klei blŭ mtam mâo thâo huĭ kơ arăng ôh. Msĕ prŏng kơ ñu mơ̆n kơ Aê Diê. Djăp jăk lăp ôh. Prŏng ñu mơh. Ƀơ̆ng mah jiăng hŏng phung Yuăn. Ngă mah jiăng hŏng Yuăn. Hleo. Pô lu pô ngă ngă mơ̆n, tơ ƀơ̆ng mah jiăng ngă mơ̆n, tơ lu tơ ƀuh yŏng ƀuh dai. Ƀiădah drei đăm dôk knang dih hŏng ñu. Tơ mâo klei bi mdjiê mă dơ̆ng pô, bi ngă dơ̆ng pô, bi mčĭt dơ̆ng pô. Tơ anăn ñu soh. Kăk iwăt ih đăo mâo pơplư čĭ tơ mơ̆n, ih arăng hngah, ih arăng ai mă. Klei tpă snăn yơh. Brei drei mâo dôk klei khăp, klei blŭ, leh mâo klei đăp ênang, klei blŭ, mâo klei thâo bi ai, klei blŭ thâo čŭng, na, klei jih jang djuê ana dôk ti lăn ala anei. Čiăng đa Yuăn, đa Êđê, đa Jrai, đa ti anei. Klei blŭ, klei dlăng, djŏ blŭ anăn mưč, ƀiădah djŏ klei ka Yuăn, klei Yuăn hŏ. Yuăn lĕ klei arăng. Klei ƀuh lĕ Yuăn lu mnêč êlan klei mplư, klei arăng. Ti mthâo klei mnêč ti ñu. Klei ka nak kơ čăk Dega anei. Tăn kâo mơ̆ hing ta klei pô, ta čih dôk Yuăn mĭ ma ñu brei dôk. Hia, ih pru, ih kang. Ya, ñu snăn. Ăt ƀiă kơ êkei. Ƀiădah mĭ ma pô thâo leh, mĭ ma bi ƀuh leh. Mâo jăk, mâo siam ôh. Mĭ ma drei khă. Snăn. Tơ hia. Kâo dlăng hlăm anôk kâo păng YouTube anăn ƀuh anăn lah. Snăn. Tơ si thâo jăk kơ si ngă. Mĭn anăn. Mthê pơjui, mthê pơgah. Thâo jăk, thâo čhap si ƀuh. Ti tôm dôk mbĭt leh, ƀuôn, mĭn ƀuôn mbĭt drei bi dôk đa bi phui ƀuh mâo. Mĭn ƀuôn mbĭt anăn. Drei bi dôk, kăn đa bi dôk. Truh mâo anak, mâo čô anăn, ih ƀuh kơ čăm leh. Čăm dôk mâo leh, ih mrơi. Anăn dôk mâo klei tŭ dưn. Ƀiădah phung ih Yuăn, ƀuh tah, pê pê, drei ƀuh. Ka lĕ Yuăn, ka lĕ Êđê, ƀuh. Ka snăn, klei dôk, ih dlăng, ih ruah. Ti mŭk mĭ, mŭk ma, mŭk kăp, mŭk yue. Dŏ ih dôk, siam jang lŏ. Dŏ dôk, mâo plĕ, dôk, mnik nak, dôk, nak, ti čang, Dega anei. Snăn. Arăng hĭn lu snăk klei mplư. Mniê mplư êkei, êkei mplư mniê. Čiăng blŭ kŭk kŭl snăn. Drei arăng snăn. Čiăng djuê hriê drei, ñu thâo pap, thâo khăp ƀiă. Riêng kơ arăng, arăng thâo khăp kơ drei ôh. Drei ƀuh, thâo khăp ih khăp blŭ mơ̆ng gai anăn, gơ̆ ih lih yơh blŭ mă ƀăng gai. Amâo dleh ôh klei blŭ. Ƀiădah hlăm ai lăm dih klei mĭn jhat, mplư. Snăn. Anăn, tui klei hĕ. Hĕ, drei pô mơh. Jhat, drei pô mơh. Dơ̆ng mơ̆ng anăn dah. Ñu mâo klei ảnh hưởng kơ asei mlei drei. Ảnh hưởng kơ yua thua, hlăm pô mĭn mâo klei ruă. Biă drei mâo klei mĭn lu. Klei mĭn lu, rŭng răng snăk. Ih ƀuh anôk anei arăng mă bruă, klei mĭn, klei knhâo. Arăng duah prăk kăk. Ih ƀuh phŭn dô dih. Drei mâo lăn ala, drei mâo čŏk bruă ngă hma, drei mâo lăn. Arăng hĭn tăm mâo lăn ala, mâo hma mdê, ƀă anak mrŭng brei. Mâo sang tŭč, mâo ung sang hlei lĕ čiêm. Hlei lĕ, drei kơ pô mơh. Hlei kơ anak, anak kơ pô mơh. Snăn. Leh, kăm tăm tăn kơ čih čang. Phung găp djuê drei, ƀuôn drei, snăn, drei răng drei. Brei drei hriăm klei bhiăn lu biă. Klei bhiăn. Ñĕt ñu klei bhiăn, drei hĭn djăp. Sang Aê Diê ñu mâo klei bhiăn. Ñu mâo klei bhiăn anăn drei hriăm. Anei klei bhiăn mâo hriăm khăp ti tuč lăn kliăng mơh. Ƀiădah drei amâo ngă tui si lăn kliăng ôh. Amâo ngă tui si klei Aê Diê blŭ, ƀiădah ngă tui si klei pô čiăng. Aê Diê lač khăp ƀiă kơ amĭ ama dih. Ƀiădah anăn tui drei amâo khăp ôh. Hlei pô amâo khăp amĭ ama čiăng ngă Aê Diê lač. Yang djŏ drei blŭ mnuih ôh, klei yang. Aê Diê srăng bi mdjiê pô dơ̆ng. Yơh. Brei mpŭ kơ amĭ ama dih. Tơdah drei amâo mpŭ kơ amĭ drei ama drei, pô mtă mtăn kơ drei, phung pô mtô, phung či jing. Brei mưč. Klei Aê Diê. Anăn hă tui mnuih anăn amâo mâo dưi dôk sui ôh, amâo mâo dưi sui ôh. Anăn djŏ kơ blŭ anăn. Djŏ klei blŭ snăn. Hlăm klei mtô mñă klei bhiăn. Hlăm klei bi hriăm, hlăm dôk klei kbiă, hlăm dôk Lêwi, ñu blŭ leh, tui anăn leh. Ñu blŭ djăp yơh. Ƀiădah leh, drei amâo ngă tui ôh. Tơdah drei nao bi kƀĭn, lu săm ƀăt čar siam. Ñu nao bi kƀĭn yơh, kƀĭn yơh. Ñu ôh ñu kƀĭn, ñu kĭt, mục đích ñu là kƀĭn. Ƀiădah truh wĭt ba sang, lah, amâo mâo klei khăp. Mâo kƀĭn anei mơh dih. Mâo kƀĭn dih dih. Klei bi kƀĭn, klei nao mŭt, klei bi blŭ. Klei drei đăo kơ Aê Diê, mâo klei khăp. Tăm drei, mâo klei pap drei. Yơh ih nao kƀĭn, leh anăn, msĕ si ih mâo klei dưi. Knŏng klei dưi dih, klei dưi, klei kƀĭn, klei mâo klei khăp, yap pioh, klei bi blŭ anei yơh. Snăn. Anăn drei dlăng mơh, hdră êlan, klei bi kƀĭn. Si ñu, hlei khua pô mtô anei, hlei sang Aê Diê anei, bi kƀĭn. Ƀiădah drei nao knŏng nao kƀĭn leh bruă drei mă, bruă mă, bruă mdê. Bruă drei mă. Amâo mă bruă tui si Aê Diê čiăng. Kyua brei ih ngă tui si ih blŭ. Đăm knŏng mŭt leh mplư ti pô. Đăm ti čing mplư ti pô anei. Hlei pô ñu mâo snăn, brei ñu mâo čăm jĭt kơ pia. Jĭt anăn. Anăn ñu pia leh dôk klei kkiêng, nô, hđăp mơ̆ng Ađam. Tơdah drei mâo klei kkiêng tal dua hlăm Khua Yang Yêsu Krist. Tơdah drei bi mlih knuih drei, knhuah drei, klei mĭn drei, klei ngă, klei amâo djŏ, thâo leh Aê Diê srăng khăp jih jang drei, ƀiădah drei mâo klei hdĭp, klei dlăng, mâo klei tăp mđơr. Kơ klei blŭ tlâo dŏ hriê, anăn jing klei ñu pia dôk, dôk klei blŭ ñu pia ti kăn dih. Ƀiădah klei arăng jhat, klei ƀai, drei đăm mjŭng ôh tơdah. Klei arăng mă bruă amâo djŏ, drei đăm mjŭng ôh tơdah. Drei arăng. Ya mta mâo klei quyền lợi kơ drei kah, mâo klei tŭ dưn kơ drei kah, drei ngă. Msĕ si mrâo anei, phung ayŏng adei, mâo klei ur ao krao kơ, kyua găt. Kyua klei arăng tŭ čuă, kyua klei arăng ngă jhat. Anăn msĕ si dôk mĭn anei nă, ñu ĕp drei, ñu mgô̆ drei, ñu ngă jhat drei, ñu lŏ mâo ngă jhat mơh. Ñu mă lăn ala drei, mă lăn ala drei mơh. Ñu čiăng mă Dega lăm jing či ti ñu. Jing lăn ñu. Amâo dưi. Amâo djŏ snăn. Yuăn leh Yuăn leh. Dega leh Dega leh. Ñu klei hdĭp, đăm mâo klei čăk akăm, mâo klei akăm leh. Ñu ngă kâo čăk, ñu ngă kâo đuĕ kâo anei. Jăn kâo tơdah kâo čăk, ya, lu phung ayŏng adei mkăn, ăt đuĕ sĕ kâo mơ̆n. Snăn. Kâo brei mĭn klei anei. Leh dôk Yuăn mâo čăk. Mă lăn drei, mă hma drei, čăm ƀĭng drei, djiê drei, nao nao grăp hruê drei, snăn kâo ăt mĭn čăk Aê Diê, čăk Aê Diê čiăng, phung drei tŭ mơ̆, klei ti tinăn.